Halo samua, tabea. Video ini video kelanjutan katorang bahas caranya bekerja dengan direktori. Topik yang akan katong bicarakan adalah permission, izin akses ke sebuah direktori. Jadi, bagaimana katong bisa ator direktori itu bisa seng diakses orang, atau bisa seng orang lain bisa ganti akang pung isi, dan sebagainya, ya. Beta sudah siapkan satu buah direktori, namanya tutorial. Direktori ini punya permission, punya izin, ya. Jadi, kalau misalkan katong mau lihat, katong bisa buka di properties. Di sini ada informasi tentang permissionnya. Direktori ini pemiliknya, ownernya distro, ya. Terus dia berada di bawah grup distro juga. Nah, untuk pengaturan akses kontrolnya ada tiga pilihan, ya. Ada access content, ada change content, ada view content. Access content ini supaya katorang bisa mempunyai akses ke dalam isi dari direktori tersebut. Kalau change content ini berarti katorang bisa ubah isi dari direktori tersebut. Dan kalau view content berarti katorang bisa lihat isi dari direktori tersebut. Oke. Beta akan mulai dari yang paling bawah. Di sini basudara dong bisa lihat bahwa untuk akses konten direktori tutorial itu untuk semua orang, ya. Sekarang beta mau coba ganti menjadi nobody. Jadi seng ada orang yang bisa akses konten dari direktori tutorial. Katong oke. Sekarang kalau beta masuk ke sini, direktori yang A ini harusnya sebuah direktori, ya. Tapi karena katong rubah dia punya permission, jadi seng ada orang yang bisa akses ke direktori A ini. Kalau basudara lihat sebelah bawah, ini sudah informasi kalau dia adalah corrupted type. Jadi, seakan-akan dia rusak, katorang seng bisa, apa namanya, buka akang lai. Ya, kalau beta klik di sini, nanti malah dia minta tolong buka dengan apa. Pilih aplikasi yang bisa katong pake untuk buka, ya. Jadi, begitu kalau misalkan katong rubah dia punya izin untuk akses ke konten dari folder tutorial. Sekarang katong kembalikan lagi deh ke sebelumnya, ya. Akses kontennya katorang rubah ke semua orang, anyone saja dulu. Oke. Sini beta masuk lagi. Nah, di sini basudara bisa lihat kalau A itu adalah direktori, ya, katong bisa masuk ke dalam. Masuk terus. Oke. Beta balik lagi ke tutorial. Oke. Sekarang tentang change content. Artinya, katorang bisa rubah isi dari direktori tutorial, ya. Sekarang beta sengaja rubah menjadi nobody lagi. Jadi, seng ada satu orang lai yang bisa rubah isi dari direktori tutorial, ya. Ditanya apakah katong mau terapkan permission ini juga ke semua folder di dalam folder tutorial, katong bilang iya saja. Ya, kalau beta masuk sini, ya, beta coba bikin satu direktori baru. Basudara bisa lihat, permission denied. Seng bisa. Katong seng bisa rubah karena memang izin untuk rubah direktori tutorial itu seng aktif. Oke, katong kembali lagi ke tutorial. Beta aktifkan lagi. Anyone. Oke. Sekarang beta masuk lagi. Coba masuk, coba tes lagi, bikin direktori baru. Sekarang bisa, ya. Selanjutnya, untuk pembahasan tentang permission yang ini, yang ketiga ini, oke, view content, ya. Di sini yang aktif adalah only owner, berarti cuma distro, dan group, berarti semua user yang lain, pengguna yang lain yang berada dalam distro group. Oke. Untuk bisa kasih tunjuk bagaimana efek yang terjadi, sekarang beta akan coba pake terminal, ya. Di sini katong bisa lihat bahwa beta punya akses dari home direktori saat ini ke direktori tutorial. Jadi beta bisa langsung cd ke tutorial, ya. Karena saat ini yang aktif adalah owner dari direktori tutorial, makanya dia bisa view content, ya. Bisa view content. Sekarang, kalau misalkan beta keluar lagi, ya. Sekarang membuktikan kalau grup bisa masuk, ya. Di dalam sistemnya beta ini, beta sudah buat dua user yang lain lagi, namanya beta. Katong bisa coba lihat informasi dari user beta. Di sini, basudara dong bisa lihat kalau untuk user beta, dia berada di grup distro juga, ya. Dan sini grup distro itu dibolehkan untuk bisa lihat konten. Oke, sekarang beta aktifkan user beta. Katong bisa pake perintah su minus l beta. Ya, sekarang kalau katorang kasih perintah whoami, ini beta yang aktif. Oke, kalau pwd, katong ada di home beta, sementara direktori tutorial ada di home distro, ya. Jadi katong harus pindah ke home distro, cd home distro. Oke, kalau katong ls, katong bisa lihat direktori tutorial, katong coba cd ke tutorial, katong ls juga bisa. Ya, jadi katong bisa masuk ke direktori tutorial dan juga bisa lihat isinya. Kita exit lagi. User berikutnya yang beta sudah bikin namanya Ale. id Ale. Di sini bisa lihat kalau user Ale ini dia seng berada di grup distro, ya. Jadi seharusnya user Ale ini seng akan bisa view content, seng akan bisa lihat isi dari direktori tutorial. Kita pindah ke user Ale. Ya, kalau whoami, ya, kalau pwd, katong ada di sini, home Ale. Jadi katong harus pindah lagi ke folder ini, ya. Jadi home distro. Oke, kalau ls ini masih oke, ya. Sekarang katong masuk ke direktori tutorial. Masuk, ya, masuk karena akses konten itu dibolehkan untuk semua orang, ya. Sekarang coba katong ls, bisa ka seng? Seng bisa. Karena user Ale ini tidak berada di grup distro, ya. Oke, beta rasa sampe di sini dulu pembahasan tentang permission untuk sebuah direktori. Beta harap apa yang beta share deng basudara di sini bisa menjadi manfaat untuk basudara dong. Dangke lai su nonton video ini sampe abis. Amato.